Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 1 tut 29 ciq kèní 34 ciq vdòng taq kèní íe. Mèpv̀ngni taq Yesu nø ang yv́ng di ráì we Yohaní yv̀ng bǿà nø èyv̀ngnøng rvgaq tø̀m mvrà lúàshú pè gvray vyv̀ngcè nø yv̀pè íe. Ngà mèpv̀ng di daq pè ang nø ngà mvdv̀m té rìng pè íe wvng nø shø̀nò pè nø yv̀pè nì íe. Kadø íe wani ang nø ang kagǿ í we ngàí gø mvshvngò. Iwe ang nø Israel dvcì kaq dvtv̄nlv́m rvt ngàí nø tì taq tiqluplup angò nø dø̀ngrv́ngà a lò we. Vrá Yohan shvkse wáshì nø yadø gø wae. Pvlacè nø kàø dø mùlàng kèní lashì daq nø ang mvdv̀m nvrshì daqì we ngàí yv̀ngò we a lò we. Vzv̀ng nø ang svng ngàí mvshv́ngò we ngà svng tiqluplup dèzv́l pè angí ngà svng yadø èv̄le. Pvlacè nø kagǿ mvdv̀mø̀ lashì daq nø nvrshì daq we svng nàí èyv̀ng bǿò nìnø wegǿ nø cv̄nshé pvlacèí tiqluplupshú pè íe èv̄le. Yalòng svng ngàí yv̀ngò rvt nø yv̀pè nø gvray angcè pè íe wvng ngà shvkse wv́ng shø̀nge a lò we. Tabǿshà we mòngkà taq mvngú nø shvming we taq dvshà svngrìò angcǿ angcèrì nø nøtcv̀mlv́mrì wa vhømshìe. Inìgø mòngkà taq wa we nø cìdv̀ng rvwìng we mvvl nøngmaq shvngbe nø gvray angcèrì wa nø ètǿ bǿshà wa nø dvtà nò we nø ang jǿng nì nøtshø̀m dvbùlv́m rà íe. Shèshv̀ng we gvray angcǿ angcèrì ílv́m rvt tiqlòngcè wá ràe. Welòng paqí má wa nìnø shànshér nø mvrà mv́ngshèlv́m lòng íe. Gvray angcèrì í lúnlv́m rvt tiqdv̀ng kèní vgv́mké dvzv́r we shaqcv̄mlv́mrì màshvla we bv̀nlì wá du we v̄l nìnø dèni nøngmaqí yàrì svng chutgurlv́m rvtø̀ vhøm ráì. Tabǿshà we mòngkà taq tiqwàng taq Yohaní vkàngpè Yesu í we shá lún bǿà nø shvkse kv́mshì yv̀ngì dø nøngmaq gǿrv̀m gø nøngmaq shvnvng taq v̄l we vsvngrì kaq gvray yv́ng lún høq dvzaqshàì nø vkàng Yesu tvrà dv́ng shvkse dvtan lúnlv́m nònggùnzí dvzaqshì ràe wvng nø vrìng mvyǿnge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvt lòng laq tuq daq.